Jadi hia, senang kat ngasang reba ta ema, momang ngasang molas so ge. Cuman taung dia tae agu noka dami ngasang anak bara wa tuka dite. Jadi hia, lako kat kami nus na toe manga bae lite. Sehingga mai dami ho'o ema ga ole ema. Boto ruda keta nggo'o eme ta ema, hodo da'o ema wase, dua ambe salen. Jadi hia, ho'o kami mai, one aku anak dite ema. Neka manga kole nggo'o tite ga ngo hi hodo da'o awon dua ambe salen. Jadi hia, ho'o wali meke ba daku. Nggitu. Hitu tae baro sala hitu ga. Nggitu. Yo, ema Niko, ini ca kole hitu. Mungkin ho'o tong ata hia berurut ya. Jadi hia, adak baro sala io ema. Iya. Mungkin tombo lite. Co artin baro sala ho'o ga. Kemudian co kole hia go'et na eme dua ngo apa ngo baro sala hitu. Iya. Ngo co hia baro sala tu. Iya. Jadi hia terima kasih anak. Iya. Pertama, baro sala hitu eme danong dise ema. Toe manga hia tae baro sala hitu. Lane uwa dite ho'o ga, manga tu baro sala. Ai hiot nggo bo ge. Toe ga manga nggo wedi repi lage sake ngasang kerja danak koe dite ga. Toe ikut data tu'a danong. Jadi, ba na eme salang kat anak inewai. Nitu. Sehingga istilah kat kali nggo'o anak ga ole gelang wa minta maaf, baro sala hitu. Boto cala ka mais ende ema situ. Nggitu. Jadi hia, hitu ngasang tae baro sala ga ngo minta maaf, apa, tae met sekolah. Iya, nggitu, iya, iya. Boto cala cumpang ise ema situ. Jadi, ba de ga paling kurang acu eme toe manuk. Tuak, nggitu. Agu seng. Itu benda adat? Io benda, agu seng kempeng, toe nggo'o keta paka keta tombo na ta mesen. Sai olo ga, jadi manga de ris lise. Nggitu. Tanto di harus ngo tongka keta te baro sala hitu. Jadi hia, nggo'oy, ai. Mane keta bo mela melo sega mengkek. Manga kole tipa koes. Nah, so'o ema manga bato mos de mei keta tilu senget kami apa ngasang ema. Co'o lae seng hitu ge ema? Hitu te hata pu'ung curup one ema hitu ga, teti tuak le hia, dua, hitu hia, toe manga perlu teti tuak le hia. Nganceng kole, oh, nganceng teti tuak, oh, nggitu. Co kudu menteng, na manga kuat tombo hitu. Eme nggo'o te hitu kole ba wa teti langat di hau one ema, apa hitu, jadi apa hitu, mane? Tadi ya. Ho'o tuak daku ema kudu ta ite tombo tilu senget daku ema, nggitu. Nah, sekarang walen dise ga le'e hitu ema. Jadi ami ne pisa. Jadi hia, senang kat ngasang reba ta ema, momang ngasang molas so ge. Cuman taung dia tae agu noka dami ngasang anak bara wa tuka dite. Jadi hia, lako kat kami nus na toe manga bae lite. Sehingga mai dami ho'o ema ga ole ema. Boto ruda keta nggo'o eme ta ema, hodo da'o ema wase, dua ambe salen. Jadi hia, ho'o kami mai, one aku anak dite ema. Neka manga kole nggo'o tite ga ngo hi hodo da'o awon dua ambe salen. Jadi hia, ho'o wali meke ba daku. Nggitu. Hitu tae baro sala hitu ga. Nggitu. Sehingga mea ho'o wali me ho'o pe'ang, ta ema, sapo? Iya, sai sili, sili dapur. Oh, sili dapur. Sili dapur, hitu apa, kempeng koen apa, ba ho'o apa, ba seng nggitu. Aduh, cai wa pe'ang mai langsung sili sapo? Langsung musi sili win situ ga. Oh, nggitu. Nah, langsung musi liwin manuk ko acu. Empe ema, nggitu. Cala musi olo, cala manga apa, utusan kabar nggo hia, manga keadaan sesuai. Hitu ema nggitu. Nggitu. Eme hia. Cala manga sa'ok nggo pa ya, mesti ada sebab bo mai ga. Cala manga apa, utusan, mesti nggo de, nggitu de hia, eme kudu ngo naring lembak nggitu ga. Oh, nggitu. Ah, tapi ai baro sala, ya, hitu baro sala. Hitu manga apa? Hitu manga bentuk, iya, toe manga bentuk nganceng, ba wa seng. Oh, seng, ya, masalah tetap seng hitu. Seng, nah, hitu tetap seng, nggitu. Nggo'oy, ami ya, ema. Ema mane hitu kami la ninga toe ngo ata tatu jera. Jera ce ise. Jera hia kuarun hitu. Oh. Ah, kuarun. Nggitu. Ami ema, ema sua ata kat mai agu anak wai de mei hitu. Oh, nggitu. Ko, nggitu. Ko hitu, anak hitu. Hitu. Jadi ta eme nggo'o de harus keta ngo tongka. Jadi sua te baro sala ta koen. Naring lembak te suan kali. Cengkali naring lembak. Beda hitu, beda. Oh. Ah, naring lembak hitu. Cangkang laku hitu sua ada apa, ada acara. Toe, ngo di pertama, na poli baro sala ga. Cepisa kat, wulang pisa kat main ga. Tama poli ngo baro sala hitu ga. Oh. Neka kawe. Oh. Ring neka kawe, bo ho'o. Baro sala. Tae, ha, baro sala. Neka kawe ta ema, neka ngo me hodo ambe salen, dua da'o awon. Baro sala ho'o, jadi hia sala pande daku. Rodo ba kat laku toe bae lite. Sehingga wa tong ko ise ema ga hia belas gena bike nggong, hia tite hodo da'o kawe ga. Tolos nggong. Tolos nggong nggitu. Hia hitu mai hia dami ema. Soal cumang cama tu'as cepisa te hema nggo mamur. Makin ema. Eme nggo manga haeng kawe hia husur dumpu pagat manga dise ga. Jadi hia hitu nggo'o de nggo'o ga nggo'o ata hia mentang koe ba dia tu'a. Jadi hia ami ema situ ka mai. Nggitu marang merang agu kanang cepisa tama cumang lami tite. Hitu cumang cama tu'a ga. Nggitu hitu tae ngo naring lembak. Naring lembak du hitu. Oh, hitu urutan. Urutan. Baro sala. Baro sala naring lembak. Naring lembak sekaligus agu tong tilu hitu ga. Tiba tongka nggitu. Hitu putus. Kaba jarang agu seng. Nggitu. Luar biasa benar. Nggitu. Ih, mantap ih. Saya rasa ini penjelasan lengkap sudah ya, ema. Hitu walen hia reda sekali untuk ya. Mungkin untuk sementara ta ema, hitu kanang apa? Wali di'a terima kasih banyak. Iya. Ya, ema. Ema, manga tatu ce sili o.